Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alsilaam jama kulu, mate araŋ go, mate ga hamay? Araŋ wane ɲa ga fo sinaray no, Umar Haruna, Zarma Tech TV. Inshallah, iri wane ɲa ga fo sina fo ni hane, hala mate no nga ga te video kaŋ go YouTube ra, mate no nga ga te kaŋ télécharger nda Facebook o boŋ, nda Instagram o boŋ. To, inshallah, wo-din mo ga iri kande araŋ se application folloŋ kaŋ ga ni no daama nangu hinza din kulu ni ma video télécharger. Amma application ni si duw'a ni wane Google Play Store ra wala App Store ra. Amma inshallah, iri ga application lien wo gisi araŋ se description o boŋ, za ni naana boŋ ni ga koy kaŋ télécharger, ni ga sintin ga goy da. Hari sintina kaŋ ni ga te, sohõ, alal misali, iri ma ne YouTube ra ni di video kaŋ ni ga ba ma télécharger, mate no ni ga te? Ni ga furo ni wane YouTube ra ya-cine. Da ni furo ni wane YouTube ra ya-cine, sohõ ni ma hin suuru hala a ma feeri. Alal misali, ok, masha Allah, mate kaŋ cine ni go ga di, sohõ iri wane YouTube chaîne ne, wane Zarma Tech TV, sohõ iri ma naana ya-cine. Da iri naana ya-cine, mate no iri ga te? Alal misali, sohõ iri ma ka neewo video wane wo kaŋ ni go ga di. Alal misali, iri ma ne video wane no iri ga ba iri ma télécharger, mate no iri ga te? Ni ma ka neewo video, neewo kaŋ ni go ga di, ni ma video play ya-cine kayna. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الإسلام Mate kaŋ cine da ni na video feeri ya-cine kayna, ni ma ka neewo nangu kaŋ i ga daŋ ni se partager wo, ni ma naana boŋ ya-cine. Da ni naana partager wo, sohõ mate no ni ga te? Sohõ ni ma ka nangu kaŋ i ga daŋ ni se copy link, ni ma link wo copier ya-cine. Sohõ da ni na copier ka ban ya-cine, déjà ni wane application go ni se ne ya-cine. Sohõ ni ma ka, ni ma furo a ra. Za ni to ga furo application ra ya-cine, en même temps a ga feeri ni se ya-cine. Sohõ iri ma hin suuru hala a ma feeri. Da a feeri ni se ya-cine, en même temps da ni na lien copier, a ga cabe ni se ne télécharger, ni ma naana télécharger wo boŋ. Da ni naana télécharger wo boŋ, sohõ a ga ni no ya-cine neewo mate kaŋ cine ni go ga di video wane booriyaŋo, mate kaŋ cine bora na video daŋ da nga wane YouTube ra, a ga afficher ni se ya-cine mate kaŋ cine ni go ga di. Sohõ wo-ne ga ci higher quality, neewo araŋ di méga 53. Da ni ka hinne ni ga naana boŋ ya-cine. Da ni naana boŋ ya-cine hinne a sintin kaŋ télécharger ni se no. Sohõ iri ma naana neewo, ni ga sintin ga di neewo ya-cine, araŋ go ga di neewo. Video ne a go ga sintin ga koy. To, iri wo kaŋ iri mana ka iri ma télécharger se, sohõ iri ga ni stopper. Sohõ iri na stopper ra, sohõ iri ma koy iri wane Facebook mo ra koyne, iri ma za lien ka ka koyne. Sohõ iri ma koy iri wane Facebook mo ra koyne. Facebook, Facebook. Ok. Ay ne Facebook o tugu no, hin suuru kayna ay ma ka ta. Ok, masha Allah, mate kaŋ cine araŋ ga di Facebook mo ra ya-cine, ni ma furo ya-cine. Da ni furo Facebook ra ya-cine, sohõ iri ma kila ka. Ok, masha Allah, mate kaŋ cine araŋ ga di, sohõ iri ne iri furo iri wane Facebook ra ya-cine. Sohõ kaŋ iri furo Facebook ra, iri ma ka neewo video do, nangu kaŋ iri ga video hayo. Sohõ iri ma hin suuru, iri ma hin suuru. Alal misali, sohõ araŋ di video wane wo, mate kaŋ cine araŋ ga di. Sohõ iri ma ka, alal misali, video no wane ya-cine, iri ma play. Ghetto Kids, Africa. Sohõ nga ne ya-cine, mate no ni ga te? Nga mo, ni ma ka neewo day nangu kaŋ ni ga share video, a ga cabe ni se ne copy. Ni di neewo, a ga cabe ni se ne copy, ni ma video wane neewo, ni ma copy link. Sohõ ni video link ya copier, sohõ mate no ni ga te? Ni ma fatta. En même temps, nga mo, ni ma furo ni wane application ra ya-cine, sohõ iri ma hin suuru. Application wane, inshallah. Sohõ nga mo, en même temps a ga cabe ni se ya-cine, ni ma ka ni ma naana neewo nangu kaŋ a ga daŋ ni se télécharger. Da a daŋ ni se télécharger, en même temps, sohõ iri ma hin suuru hala a ma video lien ya generate ka daŋ nga ra. Ok, masha Allah, mate kaŋ cine ni go ga di a ga cabe ni se ne ya-cine, nangu kaŋ ni ga di télécharger din, ni ma naana télécharger wo boŋ ya-cine. Déjà nga mo, en même temps a ga kande ni se ya-cine, a ga cabe ni se video wane quality. Wo-ne no ga ci wo kaŋ boori nda video, da ni na sambu wo-ne video ga fatta ni se quality mate kaŋ cine bora na dake a nda, inshallah. Mate kaŋ cine ni go ga di, méga 124. Sohõ mate no ni ga te? Ni ga naana boŋ, da ni naana boŋ ya-cine hinne, sohõ nga mo a sintin ka télécharger no. Sohõ mate no ni ga te? Ni ga di neewo flèche izo, ma naana ya-cine. Za ni naana ya-cine, ni ga di ni wane video ne kaŋ sintin ga koy. Sohõ iri wo mana ka iri ma télécharger, nga wo iri ga ni stopper. Sohõ da iri na stopper, yaadin mo no ni ga te ni wane Instagram mo ra. Alal misali, iri ma di hala iri wane Instagram go taray nga mo. Iri wane Facebook ma day ga ci, iri wane Facebook page ma ga ci Zarma Tech TV, da ni koy no-din kulu ni ga diya. Sohõ mate kaŋ cine da a mana te ba Instagram ra mo, iri ma furo Instagram ra, yaadin day no araŋ ga te. Ne mo no iri ga ne araŋ se assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.